ဂီၤနံၤဟါလၢအဂ့ၤ ဒီပုၢ်ဝဲၢ်ကိးဂၤဒဲးနီၤ. တနံၤညါအံၤ ယမံဂဲၤထၢၣ်ထၢၣ်နီၤ, ယထံၣ်ဝဲဒၣ်တၢ်ကစီၣ်တခါ, မ့ၢ်ဝဲတၢ်ကစီၣ်လၢအမုာ်. တၢ်ကစီၣ်တခါအံၤ ယသ့ၣ်တၢ်မနုၤလဲၣ်အိၣ်နီၤ, အဝဲကဲဒၣ်ယသ့ၣ်တၢ်ဖးယံာ်လံ မနုၤကစီၣ်လဲၣ်န့ၣ်န့ၣ် ပှၤဒုက္ခသည်ဖိ ပှၤအိၣ်လၢ အဝဲဒုက္ခသည်န့ၣ် ကဒိဘၣ်ဘၣ်, ဘၣ်မနုၤအဃိလဲၣ်န့ၣ် ယဲစ့ၢ်ကီးလၢယအိၣ်လၢဒုက္ခသည်အဃိသတးန့ၣ်န့ၣ် ဘၣ်ဃးလၢဒုက္ခသည် တၢ်ဂ့ၢ်တၢ်ကျိၤန့ၣ်န့ၣ် ပဃုလ့လၢ်ထီဘိလီၤမ့ၢ်နီၤ, ပကနၣ်တၢ်ကစီၣ်ထီဘိလီၤ. လၢညါခါအံၤန့ၣ်ဒီး ပမၤတၢ်လၢ အဝဲဘၣ်မူဘၣ်ဒါလၢ အဝဲကိးသးလဲၣ် IRC သ့ၣ် IOM သ့ၣ်နီၤ, အဝဲသတးန့ၣ်န့ၣ် အခဲအံၤန့ၣ်န့ၣ် တၢ်ကစီၣ်တဘၣ်ညါန့ၣ် အဝဲ တနၢ်ဟူလၢၤဘၣ်ဖးယံာ်လံ, ဘၣ်ဆၣ်ခဲအံၤန့ၣ် ပှၤကလၢညါန့ၣ်န့ၣ် ကဲဒီးတၢ်ကစီၣ်မ့ၢ်ထူၣ်လီၤန့ၣ် ပှၤဆှၢန့ၢ်ပှၤတၢ်ကစီၣ် ဘၣ် ဆၣ်ဒီးစးထီၣ်ဖဲလၢကီၢ်အမဲရကၤ ပတုာ်ဝဲဒၣ်တၢ်မၤစၢၤန့ၣ်န့ၣ် အဝဲတၢ်မၤသ့ၣ်တဖၣ်မးန့ၣ်န့ၣ် တအိၣ်လၢၤဘၣ်. ပတုာ်သး န့ၢ်ဝဲဒၣ် အဝဲတနံၣ်ဘျဲၣ်ဘျဲၣ်လံ. ဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့န့ၣ်န့ၣ် အဝဲဒၣ် ဖဲလၢ တၢ် ဂ့ၢ်သ့ၣ်တဖၣ်မးအံၤ စးထီၣ်က့ၤသးလၢ ခဲခဲအံၤန့ၣ် စးထီၣ်က့ၤလၢယိၤ ယိၤသ့ၣ် သူလီၤက့ၤတၢ်မၤစၢၤ သူလီၤက့ၤဝဲဒၣ်ကမၤစၢၤက့ၤဝဲပှၤဘၣ်ကီဘၣ်ခဲသ့ၣ်တဖၣ်မးန့ၣ်န့ၣ် လီၢ်ခံန့ၣ် တၢ်ကစီၣ်တခါအံၤန့ၣ် ပှၤတနီၤ အဝဲကိးသးလဲၣ် တသ့ၣ်ညါဒံးဘၣ်လၢ တၢ်တိတၢ်ဂီၤတခါအံၤန့ၣ် လီၤတံၢ်ဧါ တလီၤတံၢ်ဧါ. တနီၤနီၤအိၣ်လၢတၢ်လီၢ် အိၣ်လၢဒဲကဝီၤချၢ လီၤတံၢ်ဧါတလီၤတံၢ်ဧါန့ၣ်န့ၣ် အဝဲသ့ၣ်တသ့ၣ်ညါဘၣ်. ဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့န့ၣ်န့ၣ် အလီၤတံၢ်ထံဆါလီၤကနၣ်တၢ်ကစီၣ်တခါအံၤ. รัฐบาลไทยก็ยังเปิดให้ทำบัตรประจำตัวผู้หนีภัยการสู้รบนะครับ ซึ่ง UNHCR ก็มองว่านี่เป็นก้าวย่างสำคัญนะครับ ที่จะเปิดทางให้มีบัตรแสดงตัวตนได้ ทำให้ได้รับการคุ้มครอง အဝဲတဲဝဲပဒိၣ်န့ၣ်န့ၣ် ကအိးန့ၢ်ဝဲ ကဟ့ၣ်ဝဲဒိဝဲဘၣ် ဘၣ်နီၢ်ကစၢ်ဘၣ်တခါမး တမ့ၢ်ဘၣ်ယိၤဘၣ်, ဘၣ်လၢ အဝဲ ပသူအီၤသ့ အကဲန့ၣ်မ့ၢ်နီၤ. ဘၣ်န့ၣ် အဝဲတနီၤတဲ အိၣ်အဲၣ်ဒိးလိၣ်လၢဘၣ်ဝါဟီကဲကဲန့ၣ် နီၢ်နီၢ်န့ၣ် အဝဲ နဘၣ်မ့ၢ်အိၣ်န့ၣ် ဂ့ၤလံမ့ၢ်နီၤ. ဘၣ်ထီထီၣ်မ့ၢ်လီၤ ဘၣ်မ့ၢ်အိၣ်န့ၣ်န့ၣ် အဂ့ၤဖးဒိၣ်လံ. တခါခါ နပာ်ဖျါထီၣ်နသး နကဲမနုၤမတၤ ခီပညီနဘၣ်တအိၣ်ဘၣ်န့ၣ် အဝဲ နအိၣ်ခူသူၣ်ခူလ့ၣ် ကဲသိးဝဲပဘၣ်တအိၣ်ဘၣ် နဟးအိၣ် ပှၤဘၣ်ကီဘၣ်ခဲတပှၢ်လီၤ. အဃိန့ၣ်န့ၣ် အဝဲ ယိၤပဒိၣ်မ့ၢ်အိးဃိဒီးန့ၣ် နတၢ်ခွဲးတၢ်ယာ်လၢနဒိးဘၣ်န့ၣ် နတၢ်ခွဲးတၢ်ယာ်မ့ၢ်အိၣ်န့ၣ် အိၣ်လၢကီၢ်ပယီၤ နအိၣ်လၢယိၤကီၢ် နအိၣ်ဖဲလဲၣ်ပျီ ဟဲက့ၤလူၤဒိး နပလၢ်တူၢ်အီၤမ့ၢ်အိၣ်န့ၣ်လီၤ. ตามกฎหมาย และก็แก้ปัญหาภัยความมั่นคง คุณฐปณีย์ เอียดศรีไชย รายงานครับ การออกบัตรประจำตัวผู้หนีภัยการสู้รบจากเมียนมานะคะ ถือเป็นหน้าประวัติศาสตร์ทางด้านมนุษยธรรมของไทยนะคะ หลังจากที่รัฐบาลไทยก็มีนโยบายในการที่ให้ผู้หนีภัยการสู้รบออกมาเป็นแรงงานได้นะคะ ก็ถือเป็นเรื่องที่ทาง UNHCR ก็ให้คำชื่นชมนะคะกับรัฐบาลไทยต่อนโยบายนี้ค่ะ การเดินทางเยือนประเทศไทยของนายราอูฟ มาซู ผู้ช่วยข้าหลวงใหญ่ด้านปฏิบัติการ สำนักงานข้าหลวงใหญ่ผู้ลี้ภัยแห่งสหประชาชาติ หรือ UNHCR เพื่อมอบแนวทางสนับสนุนประเทศไทย สู่การเปลี่ยนผ่านให้ผู้หนีภัยการสู้รบจากเมียนมาได้เข้าสู่สังคม ตามที่รัฐบาลไทยได้มีมาตรการให้สิทธิแรงงานกับผู้หนีภัยการสู้รบได้ออกมาทำงานได้ตั้งแต่ 1 ตุลาคม 68 นายราอูฟ และนางแทมมี่ ลินน์ ชาร์ป ผู้แทนข้าหลวงใหญ่ผู้ลี้ภัยแห่งสหประชาชาติประจำประเทศไทย ได้ประชุมร่วมกับกรมการปกครอง โดยนายสุพล สยามบุญนันท์ ผู้อำนวยการสำนักบริหารงานทะเบียน เป็นผู้แทนนายนฤชา โฆษาศิวิไลซ์ อธิบดีกรมการปกครอง ชี้แจงความคืบหน้าในการให้สิทธิการทำงาน และการทำบัตรประจำตัวคนต่างด้าวที่อยู่ในพื้นที่ควบคุม ซึ่งผ่านมา 9 เดือน มีผู้ได้รับอนุญาตไปทำงานนอกพื้นที่พักพิงแล้ว 3,570 คน จากผู้มีความพร้อมกว่า 40,000 คน ในจำนวนผู้ลี้ภัยการสู้รบทั้งเก้าแห่ง จำนวน 77,313 คน ผู้แทนอธิบดีกรมการปกครองได้นำผู้ช่วยข้าหลวงใหญ่ด้านปฏิบัติการ UNHCR เยี่ยมชมการทำบัตรประจำตัวผู้หนีภัยการสู้รบ ซึ่งการจัดทำบัตรเพื่อจะได้มีบัตรแสดงตนใช้สิทธิประโยชน์ในการเปิดบัญชีธนาคาร ในการโอนเงิน ซิมการ์ด ลดความเสี่ยงการสวมตัวจากการค้ามนุษย์ สำหรับบัตรประจำตัวผู้หนีภัยการสู้รบเป็นบัตรสีชมพูเหมือนบัตรบุคคลผู้ไม่มีสัญชาติไทย มีเลขประจำตัว 13 หลัก ขึ้นต้นด้วยเลข 0 สามตัว เมื่อมีบัตรแล้วสามารถแจ้งการเกิดและการตาย ด้านหลังจะมี QR code ที่ยืนยันตัวตน ป้องกันภัยความมั่นคงด้วย ระหว่างการเยี่ยมชมการปฏิบัติงานของกรมการปกครอง ได้มีการมอบบัตรตัวอย่างให้นายราอูฟและนางแทมมี่ เป็นบัตรลักษณะเดียวกับผู้หนีภัยการสู้รบจะได้รับ สร้างความประทับใจกับทั้งสองคน ขณะที่ตัวแทนแรงงาน ซึ่งมาทดลองการทำบัตรประชาชนก็ต่างดีใจที่จะได้มีบัตรประจำตัวใบแรกในชีวิต ทั้งสามคนมาทำงานเป็นพนักงานปั๊มน้ำมันในอำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี มาได้กว่า 4 เดือนแล้ว พวกเธอดีใจที่จะได้ทำงานมีเงินเป็นของตัวเอง และส่งให้ครอบครัวที่ยังอยู่ในพื้นที่พักพิงชั่วคราวชายแดนไทย ดีใจค่ะ ได้เงินที่จะมาดูแลตัวเอง ได้ค่ะ แล้วก็ส่งให้พ่อแม่ด้วย ขอบคุณ UNHCR แล้วก็ ใช่ค่ะ ขอบคุณที่ให้โอกาส และทางไทยด้วยค่ะ ดีใจนะคะ มีบัตรก็ปลอดภัยที่เราทำงาน สบายใจค่ะ ขอบคุณทุกคนเลยค่ะ อันนี้เป็นการดำเนินการที่ตามนโยบายของรัฐบาลนะครับ ที่ให้เห็นในเรื่องของมนุษยธรรมนะครับ ที่ให้เขาได้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีกว่าเดิมนะครับ การที่จะไม่มีงานมีก็ให้มีงานขึ้นมา จากไม่มีเงินก็ให้มีเงินขึ้นมา ได้เลี้ยงชีพเลี้ยงครอบครัว อันนี้เป็นเรื่องสำคัญที่รัฐบาลไทย ให้ความสำคัญนะครับ ดูแลคนทุกกลุ่มที่เข้ามาอยู่ในประเทศไทยนะครับ นายราอูฟชื่นชม ဒီး အဝဲဒၣ်တဲဝဲဒၣ် အဝဲ တၢ်မၤလၢပှၤအိၣ်ဒီးခါသဲၣ်ပူၤ တၢ်မၤတအိၣ်ဘၣ်န့ၣ်န့ၣ် အဝဲဟ့ၣ်ဝဲတၢ်မၤမး ပဒိၣ် ယိၤပဒိၣ်အံၤ ဖးက့ၤညါအဝဲသ့ၣ် နီၢ်န့ၣ် UN န့ၣ် ကအဲၣ်ဝဲဒၣ်ယိၤပဒိၣ်ဖးဆါညါ ဒီးလၢတၢ်မၤစၢၤ ယိၤပဒိၣ်အတၢ်မၤစၢၤဝဲဒၣ်ပှၤဒီးခါသဲၣ်တဘျီညါအံၤန့ၣ် UN ဒုး အစ့အိၣ်ထဲလဲၣ်ဒုး ကမၤစၢၤဝဲဒၣ်ယိၤပဒိၣ်ဖးဆါညါလီၤ. ဘၣ်မနုၤအဃိလဲၣ်န့ၣ်န့ၣ် ကီၢ်လၢကဲဒိၣ်ဂ့ၤတၢ်ဘၣ်န့ၣ်န့ၣ် အိၣ်ဒီးယိၤကီၢ်တဘ့ၣ်လီၤ. มีแต่ประเทศไทยเท่านั้น โอเค sorry มีแต่ประเทศไทยเท่านั้นที่ช่วยเหลือเนาะ เวลา ว่าแต่นอนๆ บางคนน่ะ เห็นคอมเมนต์ ผมไปอ่านคอมเมนต์เนาะ บางคนน่ะกังวลว่า คนผู้ลี้ภัยเหล่าเนี้ย เวลา โอ้ ได้บัตรแล้วอ่ะ จะก่อปัญหานู่นนี่นั่นเนาะ คือคุณไม่ต้องกลัวครับ เพราะว่ามันมีกฎหมาย บางทีใครทำผิด มันก็ต้อง ดำเนินการตามกฎหมาย คือคุณ แล้วบางคนนะบอกว่าภาษีเรานู่นนี่นั่น ไปให้ช่วยเหลือผู้ลี้ภัย ไม่ใช่ครับคุณ ไอ้บางคนนะ ผมจะบอกนะ บางคนอาจจะไม่เข้าใจในจุดนี้ ผู้ลี้ภัยอ่ะ คือเขามาอยู่มา 40 กว่าปี 50 ปีแล้ว แล้วทีเนี้ยโอกาสที่เขาจะได้อ่ะ คือ เขารอมา เขาหวัง ถึงเขา ถ้าคุณถามว่า นี่มันไม่ใช่ประเทศเขา จริงครับ ไม่ใช่ประเทศเขา แต่ว่าเขาได้มาอยู่ เขาได้ละทิ้งแบบบ้านของเขา แล้วเขามาอยู่แบบเนี่ย แล้วก็แบบ พอไทยอ่ะช่วยเหลือเขาอ่ะ เนาะ ก็ดี เวลาเขาได้บัตรอ่ะ ภาษีอ่ะ เขาจ่ายเองนะ เวลาเขาไปทำงาน เขาก็เหมือนคนไทยทั่วไปนี่แหละ เขาก็แบบได้สิทธิ์ตามนั่นแหละนะ ก็จะดีต่อประเทศไทย ภาษีก็จะได้เพิ่มขึ้นไง ไม่ใช่ว่า แล้วคุณก็จะได้จ่ายภาษีแบบ อย่างแบบ สม่ำ แบบไม่ต้องเยอะขึ้นเนี่ย ก็เหมือนกับว่า พวกคนผู้ลี้ภัยเหล่านี้จะจ่ายแทนคุณก็ได้ อะไรอย่างเงี้ยเนาะ เพราะว่าเวลาเขามีงานมีอะไรก็ แล้วมันก็ เขาก็จ่ายเนาะ เออ ก็เห็นข่าวนี้ก็ดีใจ นะ သးခုစၢၤန့ၣ်လၢပှၤဒီကညီ ကညီဖိ ဒီခွံခဲအဂီၢ် အဃိန့ၣ်ဒီး โอเค တနံၤညါအံၤ video တဖျၢၣ်ညါအံၤမးပှဲၤအံၤလီၤနီၤ. လၢခံတၢ်ကစီၣ်မ့ၢ်ထူဒီး ယ ติดตาม လီၤ. ယ ติดตาม ထီဘိလီၤ. ယဃုသ့ၣ်ညါထီဘိလီၤ. အဝဲယကဃုသ့ၣ်ညါအါဒီးတၢ်ကစီၣ်လၢအဂၤဒီး ယကဟဲပာ်လီၤ. ပှၤတနီၤနီၤတထံၣ်ဒံးဘၣ်န့ၣ် ပှၤတနီၤနီၤလၢထံၣ်ဒုးထံၣ်လံ. ความเอื้ออารีของ